Ngande? Wakambite batese ambo ya. Bala diso mbakana, mbeka ngambo ndawu ya toko oshinga ko falanga bu 7000 kanga dako. Oyo mende ima. Kana ayoyala ya dimɛna. Ya kana anu te. Langa ko shato ko kamɛrɛ ma se yo. Oyo mende ya nyɛ ya poso mbalanga mi. No, no, na lufumbe bu ya poso, amimɔ elo koko wa. Oui, kanga angu ekɔ dimɛna. Zila, nazoya, pami. Oui. Ko ya sika chobo. Ngo ima, se ya ko vo ema, ko kilo ya ata kita kita, pa ko oshinga. La so la ne seti. Ngo ima nyama ya kema. We ya. We ilaye. Dokote njo yange yangu. Ambo? Nani, mama oyo aza wa? Ndenge nini? Omoni ela wani? Ambo yo sone ele dimbosa. Hai, unga ta honde? Sentimini kanga dako. Ongo laki bo. Dimi le hale sika bo na membe ka dika muso. Na membe ka dika muso wati di hale sika. Kujo tendele kanga one. Viens. One la one ukuni. là, on est au.